Al è un leam che al dure intal timp, chel dai furlans in Venezuela. Dopo tant timp, in graciis di Mauro Di Filippo, ultim president dal Fogolâr Furlan di Maracaibo, si son cjatâts i components dal grup storic dai Zovins Furlans, une ocasion par cjatâsi tra vecjos amîs, ricuardant ce che al è passât, onorâ la memorie dai gjenitôrs, cjantant e fevelant in furlan. Lis dificoltâts sociâls che il Venezuela al è daûr a frontâ, la evoluzion des storiis familiârs e la facilitât dai contats virtuâi a àn puartât a un naturâl sbassament de ativitât dal Fogolâr, ma il desideri di rinassite al è simpri vîf, tant che chel sintîsi furlans, chel leam profont mandât dai gjenitôrs e che ancjemò al continui a vivi intai dissendents furlans, cun dut dal timp e de distance. Lis esperiencis, i incuintris e lis tornadis in Friûl, condividudis in passât, in graciis dai progjets destinâts ai zovins dal Ent Friûl intal Mont, a àn creât amiciziis fuartis che a condurin intal timp. Al è partît al Fogolâr Furlan di Adelaide il cors di culture e lenghe furlane. Il prin apontament ae scuvierte dal Friûl al è stât tignût cun sucès de presidente Marisa Baldassi. I apontaments a continuaran ogni prime domenie dal mês, cuntun viaç ae scuvierte des tradizions furlanis, traviers la mangjative, la musiche, la danze, lis storiis e la lenghe, fin al gran finâl dai 5 di Otubar. Il cors al è viert a partecipants di dutis lis etâts, che si tornin a conetisi cu lis lôr lidrîs, ma a son soredut i zovins che a scuvierzin di vê un leam cuntun mont a lôr no cognossût. Dopo il sucès de ultime edizion, ai 6 di Jugn al torne l'apontament tant spietât cun Gnocs Night. Lis nonis furlanis a son za al lavôr par impastâ a man cheste bontât taliane, cu lis mans plenis di cognossince e ligrie di lavorâ insiemi par ufrî ai ospits la ospitalitât furlane tradizionâl. A continuin in Brasîl lis ativitâts realizadis dal Circul Furlan de Serra Gaúcha, inte suaze de celebrazion dal 150m aniversari de emigrazion taliane intal Rio Grande do Sul. Inte sede storiche dal templi metodist, fondât intal 1889 a Bento Gonçalves, si è tignude une funzion memorative che e à unît fede, memorie e ricognossince, animade di Circul Furlan di Serra Gaúcha, Circul Trentin di Bento Gonçalves e di Anea, realtâts rapresentativis dal associazionisim des lidrîs talianis e custodis de ereditât culturâl lassade dai migrâts. Moment principâl de celebrazion, il côr Ricuarts dal Friûl dal Fogolâr, che al à comovût i presints cu la esecuzion di cjants popolârs furlans in onôr des fameis fondadoris dal metodisim a Bento Gonçalves intal 1887. Par vuê al è dut, Gnovis al da apontament a doman. Mandi e buine serade.